Ia, ko te kakano te malo te fale i te taeao tenei. Ia, te atu ko fakataka mai se kero a te koro. Ia, ko atu nei mai a ko kau mai, mai te. Te taeao tenei, se taeao fou, a ko mali fakale te siku male o te taeao tenei. Ko atu nei. Ka ko logo tonu ko te fale o te mama. Ke tagitagi atu siku male o te alo taeao tenei. Fagu aka i te taeao fou tatou tenei. Ia. Te polokalame tatou i te taeao tenei. A fai e toka ka tatou nei. A te fakapatele male i te vi. Vi o taga ka oti tatou o pala. Isi o taga ka tatou nei ka fai ke no o taga nei. A fai o tou tafaga. Ko ana ka fai ka. Tela e tokatoka aka te fale lauga. Fakapatea aka latou te viti. Mea foki ke iloa ne kautupu nei a te usuga te viti nei o taga ne. E oti te viti a te logo pa. E fai a polokalame a te. Ia ko te taimi nei ka tuku te mori poloto ke faifai ana lauga. Ka oti ko fakasoa polokalame tale. Ia ko na tuku eiloa mo te po tatou. Tatou e fai lotu katoa mai lotu i konei. Tatou e fai tino, tino tena, tena meakai, te piaki. Me fakamamafa ia o kai me laiti ane. Tena te fakatauga mo tatou mo mapo. Aua. Tatou fakapatele, fakapatele. Ako te sala mo onu kai tuku me fakatoka ne o te ao nei ia. Au no mua tatou ne. Ia ka tena fakatauga mo tatou mo te po. A i te taimi tenei ko tua